Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous parler des différents vêtements. Pantalon. Langa futu buuku. Un pantalon. Wan langa futu buuku. Robe. Yapon. Une robe. Wan yapon. Pyjama. Siibi koosi. Un pyjama. Wan siibi koosi. T-shirt. Bosooko. Jupe. Koto. Une jupe. Wan koto. Short. Satu futu buuku. Un short. Wan satu futu buuku. Chemise. Impi. Une chemise. Wan impi. Slip. Dyoki. Un slip. Wan dyoki. Culotte. Ondoo buuku. Une culotte. Wan ondoo buuku. Soutien-gorge. Oli bobi. Un soutien-gorge. Wan oli bobi. C'était tout pour aujourd'hui. On se retrouve très bientôt pour une nouvelle leçon.